Go now, I'll settle you later. I dey with my friend. Solo? Bro, this your sister, okay? Yansh. You don get high fever, I think. Bro, I like this your sister. Package her for me now. Wetin dey with this one now? No, na wetin dey breed this thing finish now? Calm down. No, no, wetin dey breed? You dey craze? Wetin dey worry you? My sister, you dey tell me to my face say you like my sister. Low life like you. You wey no get anything. You wey me dey see dey try make I polish up. You dey. No, wetin dey worry? I talk to you dey because you don dey carry cap dey go back. See, anything wey concern me and you, our friendship don end like this. Guy, make I dey see your back. Bro, e never reach like that now. I don't know why. Comot from my house, I go burst this one. You are taking this thing too personal, bro. Dey move. I can't take it anymore. The chair. Chair, I say make I come beg you. Say make you no vex for wetin sup the other time, abeg. Doctor. So, doctor. Still no match. Jesus. What's going on here? Is he your family member? Yeah, yes, yes. Ah, abeg o, I no be family member o. Na my chairman be this. I just say make I come beg am. Unto say I offend am before. Why don't we just try him? Ah, wetin dey happen for here now? Wetin dem dey try, chair? Solo, abeg. I go follow you go where I no know. And make I know wetin dey sup. I go just follow am. It's just a test, okay? You don't have to worry. Trust me. Test. Yeah, just follow me. Oh God, why me? Doctor. Finally, it's a match. Oh, thank you, Jesus. I'll commence with all the necessary arrangements right now to make sure the surgery is successful. We'll be taking his right kidney, attach it to your sister's own. Thunder fire you. Everything is going to be fine. Thank you. God bless you. Thank you very much. Doctor, I no understand. What's going on here now? Bro, wetin dey sup? Solo, my sister no well. She dey suffer for kidney failure. We don try, we no match. Like this now, na only you wan fit bring her back to life. Abeg. You know say you tell me say you love my sister. So this opportunity for you to prove your love to her. So if this thing now come out successful, then we fit come relate, think if you fit marry her or not. Abi no be so? Na so.